Hello guys, kapé appíngé aidu lang? Odokké ngosin aila dung. Odokké Matom Official sopé appíngém kumpasudung alak asangkokki. Odokké ngokké video upload kumanamé idu bong. Ngosin monggamal dungai, lokké up kalik polai, ngainé rosko bombitaku, Mising régamém, appíngé kalik polai, sa skip mapé kalik. Oh my God, tingo giring gir poi. Ngosin irdun supa baiya, Nika Mili baiya. Milo pumané, émpéna milo puma nampé appíngé kinda. Ai baiya, iring suma oné no, milok padung kuné. Milok padung kupé émla irtíl duné bí. Thit, terika baiya, ningé. Thit. Acha. Ya, andar pensém bím nammo esa. Amém no nammop lagi mang, Dhemaji toké mipak ko nammoto. Kindak bon no, amém léngkanpé lagi mang. Mémpé milo pagmané no, émpé régamé kindang nom, kinsudak bon no. Relak pé, relak pé. Okko milo pagmané relak pé émdun no? Sa, lukitoka. Pado andar pénam petiku samorok kanapa dam koka. Is luyo bo milo pumané, nok Dhemaji tok mipak kodém no yubosul luto, kindak bon no. Rokuding no akomam lup lagi énam, léngkanpé lagi mang. Phuka. Oh guys, tatlík polai bík record dém. Lokké nolusin mo:dupé kap kobodém panam nangom. Lokké record dém ajak tatlík polai, bík Nika Mili baiké record dém ajak tatlík polai. Raijém kinmo mabo, milbo sikang ma yatpagi ku, mane raijé kinmulo akom luyé. Mane, érémpé divorce bigel gídung komna dém ako ijjot dém, mane ngoluk Korea dokan ijjot tanné kamang mane. Oh, supak nok édé ko, supak édé nok dujon nam ko dokolok kanam nam, ro édé Dhemaji lokké. Oh, édé mipak. Édé mipak kam nokké relation duné. Usko ki upa relation dé, édé mipak na kaka, aho ho pan upa du. Oto guys, tattoi pé bodai bík record dokom dan. Aro péno tatpai pé, skip mapé appíng katul lutok. Sa tatlík polang ko aru bík agom no. Nom nappa do kap takém sugalyén karang? Kap sugalyén baiya. Sukku doka lekka uko. Onto ujém dogela kinsu dan. E bhai, milbo pumané. Besi kere matakar sukpé lagi mang. Nok nappa oném kapo dung, nok nappa dé. Iyém kiyém pululun, kindak bon no. Amé no sakir sukpé lagi mang. Nika Mili réndi baiya. Ayom nok aidém kapoto. Kalí nang mílo, ngok léngkan bipé, kapoto. Kinsudak bon. Nom nappa do kap takém sugalyén karang? Kato bon nok ait kapidan. Kinsuto bon. Laddu mang aru record dung. Mising omasém bí dungkoi, Nika Mili réndi bai dé. Kindak bon, appíng raijé, skip mapé kalík polar guys. Du bon, ei buli ngo, komdi naipé maram nang lulama, kapan lulama na, oko tension do, oinur mota maril dung mane bostu dé. Ephale husband do dhoka dile, mane duijonke dhoka hoi gol. Oto guys, tattoi pé bodai, bulum létík bukka duito apa but mírsíko tílík pénam. Sémpé je omaso, Mising omaso buli duné. Bulukké anying nam kamang. Bulukké nama bulukké dupa malang, bulukké. Réndi Nika Mili dokké dé. Ngo guys, ngalung saru dung mane. Guys, aro kala ajak tatlík polang ko, bí deko nam. Bímsin ngo tatsu toma, ako bísin ngom, milbong na tatsu toma, nam kajia hol. Ekdom tika mane, ghotona bohut mane kahini. Supak mane, édé relation no dunggel asin, bísin mane édé agér dé nom support da. Kapin taniyan édé ba. Édé tu nolum mane, no poisa income dung, no aiman agér gergel poisa income dung, édém gom paisu. Supak nokké édé poisa income nam dém bulu dukpak bomku míloka, édém nokké patta kadun. Dukpak mondung mane, okkai, bík poki relation dém rakhi mang, bí majjarik bidang, majjarik ladang mane. Lahalang oleng kundung mane, tani dém ngo bikum lo pang anti édém pemasu masin sé. Tani dém biku bana mati kono mo? 3 lakh ko. 3 lakh dém goti ba dekho lagiyé. Dekho lagi ma, tini mangko lagi ma. Tini mangko lagi ma. Karon sémpé hémpé idang na, supak lopé ajin lopé ngoluk Mising koné édém pin hotel kulin kama ta. De, supak lopé, supak ngolukké édémpé Bangalore Chennai gídak gonsin édém pin in konen kama ta. Hetu karone ngo Nika Mili baideu je siddíko, baru bí kosto la buji sulang kula bí édém pin agérém gerka, supak sikar sudung kubong, édé bíkké jotesto. Kintu ngo médang na, hémpé médang na Nika Mili bai mane, no mane actually édé agér dém geryo bong, o falor pora. De, nokké jodi okai problem, poisang ko ngasot ko biku pénam dumílo, parile nokké pa poriyal dumala. Nom kintu pa poriyal dasin nom édémar pin agér ko gerto ge, édémar pé business mogela gertoka émna nom sékosin support mai. Hetu karone ngo médak édé agér kuri dém geryo bong, no ngoluk Mising jati, karon ngoluk Mising jati hoy. Édém pila no ngoluk Mising image dém no ajjoko bosai sute, karon émma mílo tu sé agom sé mane danger aro kono. Ngo kintu Nika bai dé, ngo sémpé mane doi dém nom ngo lalen ru yai. De, actually. Karon so TMPK lo ngo improve bil matak abo, Bangalore sok TMPK lo improve bil matung ako. Supak odokko no aidé sikar sudak bo mílo baru odokko dé arang komo mabo. Émma mílo ngo mayum Bangalore sok TMPK mépíngém lupam suka. Odokké nokké logor lo Mising ko wasin noluk kerang katak dé dhorei ma. Daily luposutil do. Guys, video sémmo bika bong, ngo besi karai pé moge ma bong. Odokké appíngé ayala bilang de, lokké séko séko ngok channel subscribe man, appíngé subscribe bilang, like, comment, share bilang. Ayala suddi tokké buruli bopa. Lokké sa, bye bye Mising régam.